آی سرم درد می‌کنه، کو مادر من. دلارام، ای دو دست خور بگیره با سر من. هی جان من بود. آی دو دستی خور بگیره ور نداره، الهی کم شوه دردای سر من. آی هیران دوره، هیران دوره گل من. یا الله، یا الله. هیران تا که دوره گل من، به به. ای به ایران تا که زوری حسینی بچه خاله. چی والا؟ جنجال، خیریتی، دیاری جنجال. او خاله بی. خاله. آه. این سرا نون پخته. نمیان گیلا، کی رفتم او سرا نون پخته. من زوالا ریال خیلی بید، گیلا 80 تایه. 80 تا زوالا رو تا سر کن، مثل خربزی پوله بری سر کن. مقبول مقبول چه دو سر دسته. دست دو گیلا بفهمیدم. پوله. آه. جلوی بالا آمده. نه، نه، تن زوالا رو سر بالا ما خود تندوری نداریم دیگه. ما به خاطر از اینکه بگم نه یک تندوری بشونه. یا اینجا ندارم، برای بابام دید بشه، برای هم میره پیش همسایه و بعد چی کار فلان. همین ساختمان پهلوی ما رو ببین، باد اگه نمی‌تونی گپی نداره. ایتر نمیشه بچه خاله که شما سال با 12 ماه نگاه خود تصرف کنین. در سر ما نی، همسایه. ببریم به سرا مردم پخته. خب، از این بگو برار گل من که شما امر خدمت چکنی باشه، چی ماستیم؟ ایتو به ما بگو، مستقیم بگو، مستقیم. زنکی زد بیامدم خود به پیش خاله خود. خب. برای نابگون خاله. یعنی خاله تو ننه من؟ آه، پیش مادر تو. خاله جو بیاین برین خدی همی پیار مه بشینین، گپ زنین، سر همی پیار مر برا بیارین. ضد کرده که تو بیا برو زن کن. او هم از سر آورده بی‌نمازی که گردن روان به سالا و ماها رو خو به قبله نمی‌کنه، یک وقت نماز نمی‌کنه. ضد کرده که تو بیا برای نزدیکان زن. من میگم نماز هم ور افتاده بابا، پیر و من زن مام چه کار؟ نه خدا و سر لکم غریب نکو. خب؟ آه. او خانواده نماز نمی‌خونن؟ نه، چی می‌خونن؟ بی‌نماز. ما پنج وقت نماز می‌خونم. خوب دیگه. من روزه هم می‌گیرم، از 30 روزه می‌گیرم. گوشنه یم هر روز. روزه که نمیشه. هر روز گوشنه یم. خب میگم گیلا. همین تا تشنه میشه، گوشنه میشه، مکو، مکو چاق دبریم. نه، نه. نماز می‌خونم من. گناه داره آدم میگم نماز نخونه، گناه داره. ولی ایله خاله مه بیای بره خدی همی پیار مه گپ زنه، بگه بابا اولی، دیومی، سیومی که همی زن نمایه. باز که زن میدی حتی آخر از سر آوردی زن ده که نماز بخونه. نه که با ما رو خو به قبله نکنه. این چه میشه؟ اگه کار تو به من میچله بری. نه گیلا، به گپ تو اونا رو کسی ماست میگی نمی‌کنه. نه بابا. آه. مدام نصوب یک کسی چیزی یک سر پر میگی که. ایتر درد نمی‌خوره گیلا، مگر یکی. ماستم میگی. آدم زرنگی بره اونا رو بشونه، سر اونا رو برا بیاره. ایتر نمیشه الکی گیلا. یعنی تو میگی مه هوشیار نیم، نمی‌فهمم. اشتبی، نام خدا تو که نابغه‌ای گیلا. خیلی. برو سلام. آره. سلام مشاغل بلدی. آه. در صورت تک تک و ننه من پشت در است. آره که زن با مشاغل رو نمیشه. برو. گیلا جو، نمیشه بری جغ کنی مادر خو، بگی بیایه که کجیر شما کار داره؟ چی؟ مادر خو جغ کنی بگی بیایه. او نونا میسوزه. برو سر تندور تو عوض ننه ما پخته کو. خب. او به تو اختلاط کنه. فهمیدی پخته کو، قطع تا می‌رسی. بدونی برای زوالا رو برداره بده بینه به کله به تنور. یک دفعه که می‌بینی کلوچه شد. یا من میگه پیار و من می‌بره زن در خانه مردم بی‌نماز. یار بی‌عقلیه دیگه. اگه یار بی‌عقلی نبودی چی دیگه کی؟ وای، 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 وای. سلام علیکم. مانده نباشین. چطور مامان، خیریت است؟ بس. ماشا دارین، چی گپ؟ خیریت است. ماشا سکا. چی باره؟ بیشتر ماشا داره. فقط نخوته. خدا برکت بده. چی گپ ماما؟ خیریت. خوبه. شکر، زنده باشین. ماما نوروز، یک چیزی به شما بگم، به شرط بد شما نیایه. مه چی میشته بگم، ماما نوروز، روم هم نمیشه، والله همی معامله همی خیشی ما و شما نمیشه. چرا نمیشه؟ قرار بود ما و شما صبح شوی بشینیم، خود همین معامله رو حل فصل کنیم، همی نشد ماما نوروز. به خاطر که همی خوارزاده ما کجیر راضی نیه، میگه ما، بد شما نیه ماما نوروز. خب. میگه ما از خونواده بی‌نماز زن نمیکنم، نامزاددار نمیشم. همیتو گفته؟ آه والله، خیلی معذرت دیگه. ما گفتم پیش ازی که شما حداقل قوم خیش خود خبر کنین که بیایم. این معامله فسخش بیتره دیگه. خود شما می‌فهمین، ولی گپ به دست ما نیه. هم خوارم هم راضی نیه، مادرم هم میگه من واسه خور ا خانوادی بی نماز زن نمیدم. او بچه هم هر دو پا خور به یک کوش کرده که من ا خانوادی بی نماز زن نمی‌کنم. دیگه الان شما چی میگیم؟ ما گفتم الان این معاملات. رمضان، من یک چیزی میگم لالا، می‌فهمی؟ از این بعد که نماز خونم برار تو کجیرم صدا می‌کنم که بیا مر ببین که نماز می‌خونم یا نمی‌خونم. خو دیگه من نمی‌فهمم بزو گپا، بزو کارا، او به خود شما مربوط میشه. انا همی بچه ضد کرده که من نمام. یعنی ما مردم بی نمازیم ما، گپ شما امیتی؟ دیگه حتما بدیدم یا بشنیدم از جامعه که شما خیلی ایته به نماز علاقه نداریم. انا گفته که من خوش ندارم خود، چون خود پنج وقت نماز می‌خونم، خود ما، خانواده ما همه خورد و کلون نماز خونیم ما. راست. گفته این معامله نمیشه، ما و شما ما سر خیر باشه، پروا نداره. دیگه مقصد یک دم دقیقه دل آزار نباشی، کار خدمت به ما باشه. زنده باشی برادر. یارو خوشحال باش. من اگر نماز کنم بیام برای اینا بگم که من نماز کنم. مالی بی نماز شدم. جور باش. انگیلا، اشتنی رفیق؟ جان جور، بخیر هستی؟ جان جور هستی، بخیری؟ یار هستی. شکر. هفته. کجا بخیر؟ نه، گفت که موبایل دارم من. نه، تبریک باشه. خوبه، به تو تبریک باشه. به چند خریدی؟ انی کی؟ این همین 60 روپیگی ها. نه بابا، 360 خریده، 360. به کیسه خو. چهار تا سیم کارته. بیشتر. چهار تا سیم کارت داره، حالی هیچی نداره، یکه داره. راست. یک سیم کارت. ننه بزن زنگ، گو بیا نونال ببر سرا همسایه. چی خبره؟ کجیر برار تو صبح بیامده. انا گفته که ما شما نسبتدار شد و من نمایم نسبتدار شما، چون نماز نمی‌خونم. نه، او معامله هیچ چی شد گیلا. اونا طایفه از اینا که بودم، اینا بلوک بی نماز بودم. از ما که بابا نماز می‌خونم، هم خانواده ما به خود تو معلومه نماز می‌خونم. هم تو انا مثلا آدم ساده هم به حساب خود تو. هم اونا طایفه بی نماز، هم اینا چی به درد ما می‌خوره؟ هم زنه که بی نماز نخونه دیگه. هم تو انا تخته کمی، می‌فهمی به میگم؟ نمی‌فهمی؟ میگم دیگه به درد نمی‌خوره. او چی شد؟ سیکو چی میگم، بیا. سیز باله. سیز باله. بفهمیدی؟ اون معامله هیچ چی شده. نسبتدار نکردیم. هیچ چی نه دیگه. باشه میگم دختر مسلمان نمازخون پیدا شه. انا برو جامعه پایر بند می‌کنه. کجیر گو من نمام. یا ما در سرا ما. هیچ چی شده. فقط تو خبرنگاری. پولی نداری دای بدی؟ دای می چه؟ خب؟ چه خاله خو. صدی دارم گیلا. را دیگه. صدی دارم. میده ندارم. میده می‌کنم شوی جمعه. دیکونا بسته یالی، دم چاشته، مردم به نماز رفته. البغیر میارم. باشه، روز دیگه به تو دینم. بیستی داری؟ بابا، دل جمع. برار کار نداری؟ خوبه. خدا حافظ تو. ساعتی بندی دست و ترای برو جو. الله، الله ستکم باری تو خوش نوای. الله زیران آماده ای موندن باشین. سری کوهی بلان یک دانه گندم گلی می. الله غریبی می‌کنه به ملک مردم. الله، الله غریبی می‌کنه سودی نداره. الله شلیم چاق می‌کنه دودی نداره. به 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 گلو، یعنی آفرین، آفرین، خرید چهار بیتی ها. خو گلو جو. بله. سیکو برار، مه بیامدم به تو امیت روک و راست. بله. میری به سرا خو، میری به پیش مادر خو، پیار خو، هر کدوم بودم اول سلام میگی، بعد از سلام میگی کجیر نام از زن کردن فعلا بدوره، ایقذر زنگ زنگ بیزی بری مادریو بری پیاریو نکنین. او از سراوده بی نماز تیره، بفهمیدی؟ بله. همی ته شف شف نی، بگو شفتلو. او از سراوده بی نماز تیره، زن نمایه، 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 نمایه. با که زنم بکنه از سراوده بی نماز زن نمی‌کنه. همی ته میری به پیر مادر خو میگی که رد مار یله کن. اول شما گفتید من مایو. اول ما خبر نداشتیم که شما به سالا و ما رو خو به طرف قبله نمی‌کنید. چی خبر داشتیم که شما مردم بی نمازی؟ حالا که خبر شدیم، اول از این کار بابا تیری، تیری. میگه خود خو بلا چپ کرده نمی‌تونی، بلا را خود خو دور. نه، بلا را خود خو دور کرده نمی‌تونی، خود خو را بلا دور کو. حالا که حقیقت ما و شما، ما شما تیری. مولا، حالا من نماز خونی یا من چی، شما چی خبر داری؟ ما پیش ما ما چه کنیم؟ ما بهر جاری گپا نمی‌زنیم، خبر داریم، بفهمیدی؟ از چهار تا حق و همسایه، از چهار تا دوست و آشنا بپرسیدی. بابا، همیته که گفتم ما بهر از کار تیری. خلاص، خلاص. بیامادم امیر به شما بگم، راه خو بگیرم برو. مقصد دیگه رد مار یله کنی، خلاص خلاص. چی سر خو به دروغ به درد بیاری؟ ما ولی ما و شما رنگ روی نداره. برسی به پیار خو هم بگو، به مادر خو هم بگو، همی که سر گوشی نا رو بازی و ویدا و واکو بگو شما هم رنگ و هم دار خور دختر خور عروس کنی. لالا جان، ما نماز خونی، شما من جان نماز خونو. بابا، هرچی ما به تو بگو تو سادی، هرچی به دیونه بگه بدی جمعه که میگه. حالا که وقتی تو چی، همین گپا که گفتم برو بگو. باشه، برو برو به پیار خو بگو.